هیچ فقط اول کندم. ایلا، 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 بخیر. ها بابا. چی کار می‌کنی؟ چی من بابا؟ تو دیگه هم پتی خو کدام تری خور داره. تو دیگه غیر خواو شدن دیگه جای وظیفه‌ای نداری. بله بابا، بیامدیم از اون سرا. ذهن شد بابا. ها؟ ها. بابا چه شده؟ ها. چه دیده کام می‌ده؟ اعصاب من خرابه خالق. خاطر اعصاب. 10,000 پیل تای کیسه‌م ورداشتن. کی؟ از شما بابا ورداشتن؟ اندیشه که ما برفتیم به خانه خالد، برفتیم که نون بخوردیم، برفتیم ما بزو قدر رفتیم که همی رمضان نامزددار کنیم. و همونجا جگاه مرتکه ره سعی کردیم، خدایی خوب مردمی بیدن. زنده باش. و فاتحه کردیم، بیامدیم بزین جگاه آمدیم که جا مره تیار کردن، سر خو وقتشون واسکت مونده. خوب، می‌فهمی؟ خدا از ما بگیره خیلی عقل. ما مانده. بس سر میخ زدم. خب. برا سر خو وقتشون خواب شدم. صبح که چای خوردیم بدر شدم که بیام رو به خونه، به ترس حرارت ترس که کسی ره خدا بده، پیلا 10,000. چرا بابا اصلاً تو به زیر بالشت نکردیم؟ به خانه ما به زیر بالشت می‌گذاریم. بابا به خانه مردم، به خانه باجی خود کمال کلاغ از هوا می‌گیره. شما چرا به بالا گذاشتیم؟ زیر سر خو نگذاشتیم. من چی می‌فهمیدم دیگه؟ من گفتم به خونه خود منه دیگه. من چی با کفت از خونه نداشتم دیگه. تو سر میخ زده بودم دیگه دیشو. میگم شما بدیدین که از سر از اونا برداشتن بابا؟ بابا جان، هم خمیرتورش که گم میشه یا مادر می‌جونه یا دختر می‌جونه، دیگه کینه؟ از کجا گم میشه خمیرتورش؟ از خونه، از اون خونه. چی رقم بابا؟ همین خمیرتورش که از اون خونه گم میشه یا مادر می‌جونه یا دختر می‌جونه. یعنی اگه ما مادر دارم، داده داشته باشم، خمیرتورش از خانه ما گم شه، یا داده من می‌جونه یا مادر من. چیزی که از می خونه گم شه دیگه، چیزی که از می خونه گم شه یا مادر می‌جونه یا دختر می‌جونه. خمیرتورش. وخی تو برو پیش همو کجیر برو. با. از او پرسان کو، بگو ایم پیلا تو وردیشتی یا برار تو وردیشتی، هر کدوم وردیشتی پیلا کپی هر من بده. شما که بابا اصلاً عقل کمال نداریم. شما اگه عقل کمال داشته باشین، حالا به من میگین پول، از او دم میگین خمیرتورش گم شده. بابا جان، این متل عقدی که چیزی که از خونه گم میشه یا مادر می‌جونه یا دختر. این متل عقدی. من نمیگم که خمیرتورش گم شده، پیلا مر گم شده. به کجیر بگم؟ خب. میگم. ها. بیا بشین. بله. به دهن تو ماست میگی نمی‌کنم. به دهن. میگم خود مه برم. بابا دهن شما سرشیر میگی می‌کنم. مگر خود مه برم نمیشه. بله. مگر خود من حل فصل کنم. و حالا که بابا ملامت شما کنیم، مره رایی می‌کنه، من عقل کمال ما چی می‌کشه؟ بابا من خدا بسیار دم یک دم، ما چون مردم قدیم میگه خمیرتریش که گم شو عروس دختر می‌بره یا مادر خواهر می‌ته بابا. ای بابا، بابا من خدا می‌دانه به کجا ماشین خریده، به عقلی خریده، اینا رو پاک بخورده. 10,000 آلمای خود بندازه به همه چا خاله می‌بره. چا خاله من که گردن روان باشه مرغ به هوا نل می‌کنه. دست شما گوا ما به بلای، 24 ساعت روز تا شوم بلد شما علافی. چی خیره شما، ها؟ ای گو، از تو به من چی خیره؟ کجیر. بله، سلام علیکم. شنی؟ جان جوری، خیریت، اول خوبی؟ خیریت. الحمدلله. بگو. چی گپایه؟ شکر. زنده باشی. یک چیزی بگوم دخ کو نمیشی؟ نه، چرا دخ شوم؟ این واسکت ما دیشو به خونه شما سر میخ لکته بوده. این پیلا تای کیسه مه تو ورنداشتی؟ چی؟ پیلا تای کیسه مه. کی ماما نوروز؟ دیشو. های های. های های دیگه، انمی بمونده بود که بیایم ماره دوز بگیریم، شب به خونه ما میمون شیم، صبح یک میریم ماره دوز بگیریم. کار خوبیه. کجیر؟ بله. خمیرتریش که گم میشه. خوبه. یا مادر می‌جونه یا دختر. خب چی خدمت کنم؟ معلوم‌دار یا تو وردیشتی، یا خواهر تو وردیشته، یا مادر تو وردیشته، یا کدومی که وردیشتن پیلامه. ماما نوروز. مردا قبرستون نمیایه ورنمی‌داره تای کیسه مه. ماما نوروز، گپی که می‌زنیم پس و پیشی بفهمیم که چی میگیم. نی ما دزدیم، شکر خدا، نی تا حالی دزدی کردیم، نی هم تا زنده باشیم دست به پول دزدی ما دست دراز می‌کنیم. یعنی به میر صفی خود شما توان بسته می‌کنم. یعنی شما خجالت نمی‌کشی ما رو دوز می‌گیری؟ چه خجالت کشم؟ بابا، پولا رو هر جا بیدم گم کردی، خود خمای. کجا گم کردم؟ ما گوسفندا رو بفروختم، شام بیامدم، به خونه شما آمدم. ماما نوروز. ما کجا گم کردم پیلا خو، کجی؟ بله. بازم یک دفعه دیگه هم تکرار می‌کنم. خب. خمیرتریش که از خونه گم میشه. بله. یا مادر میجونه یا دختر. ماما نوروز، من به شما دوباره تکرار می‌کنم، بریم به خمیرتروش سلام بگیم، رد از سلام بری او بگیم، ازو بپرسیم که مادری وردشتی یا دختری و ما ور نداشتیم، دوم به خیریت شدیم بکنیم که باید بیایم. یعنی این کار شما. یعنی شما تومت بسته می‌کنی؟ مو زمان هم شما میمون کنیم، هم بیایم خیر بینی. نمک ما ر بخوریم، خیر بینی. هم نمکدون ما ر بشکنیم. بریم بابا برای کار. خیر بینی کجی جان. شما خیر بینی. خیر بینی. آفرین شما. به ما معلومه که کی دوزی کرده، کی وردشته. معلومه. پیله؟ نیم سیر خوردیم یا ابوی. کیسی کاکو. راست میگی. چی به درد می‌خوره؟ یک لقمه نون بالای ما 10,000 روپیه حساب کردیم. های های، هر کی دست خو سیاه کنه به رو خود خو می‌کشه. این گپا شما خوبیت نداره، بفهمیدی؟ خجالت هم به انسان خوب چیزی. هموخت در فکر کو، اگه ور ندشته کی وردشته؟ من چی خبر دارم؟ من پولا ته کیسی شما چی خبر دارم؟ گپی بزنی که منطقی باشه، گپی بزنی که بفهم پس پیش دست خود چی رو خود خو بکشه. بله، صحیحه. هم لقمه نون دادم، 10,000 روپیه پول کیسی من وردشتی. مزد ما رو دادیم. آفرین شما، بارک الله شما. خیریت، تیار، خوشحالی؟ سلام غریری، کجا بودی جمعه گل؟ من سر خرمن بودم، بارش بیخی خراب کرده بود، دمیت اینا رو یک زیر روی کردم تو اینا. خوبه دیگه، نگو. جان. ما یک گله از بابو تو داریم. خب، خب، چی گله؟ این گناه مانه که بابی تو ما جلوی رو استاد کردیم که بره مثلا من نامزاد دار کنه. چرا؟ بفهمیدی؟ چیکار شده؟ بیامدیم به خونه ما میمون ما شدیم، مه چون پولار به کجا گم کردم، بیامدم به خونه ما میمون ما شدم، پولار به کجا گم کردم، وردشتم تومت بنداختم به یخن ما و کجیر برار من. کجیر به من زنگ زد که مه چون ماما نوروز گفته که مه چون خمیر تروش از خونه گم شه، مه چون مادر میجونه یا دختر میجونه، همیته یک چیزی بگو که مه چون پولا گوسپند و کیسی مه بوده، بیامدم به خونه شما پولا رو ورداشتیم. خب. همی کارا چی خوبیت داره؟ و بابو خو بگو، بگو همی کارا به درد نمی‌خوره. شما هم نون مار می‌خورین، هم نمکدون مار میشکنونین. ما تا حال دیگه هم از کسی دوزی کرده باشیم، دوزی کردیم که شما نفر دیوم باشیم. که پولا بابی من خونه شما گم شده؟ ها. دیشب بابو تو به خونه ما میمون بود. مثل که گوسپند فروخته بوده، نفروخته بوده، ایشته بوده، همیته که خود می‌گفته، صبح که وخسته میگه سی می‌کنم ته کیسی واسکت مه پولا درک نداره، شما ورداشتین. خب. بیامده به کجیر میگه که پولا مه چون گم شده و مه چون خمیر تروش که از خونه گم میشه یا دختر میجنه یا مادر میجنه. خمیر تروش و مردم قدیم و گپای ندی، حالا ده لالا. من نه به زی گپا می‌فهم، نه هم تا حال از کسی دوزی کردیم. همی هسته که ماما نوروز شو خاله منه. بگو همی بچه ها باجی تو که به تو معلومه، اگر ما دزدیم چری می جلو رو شی بری من نامزاددار کنی؟ اگر تا حال دوزی کردین دوزی کردین، اگر نکردین تو دیگه از این به زی رو دوزی نمی‌کنه. حال ما دوزی می‌کنه، حالا که ما هم خیش و خوش شون. خب باشه، چشم، من میرم برای اینا. من اونا رو بدیدی می‌گفتم برای اینا. منتها اگه دیدی بگو، بگو رمضان گفت های های. خب، چشم. این معامله خمیر تروش گم میشه و نمیشه، اینا به ما مربوط نمیشه. باشه، من چشم میگم. برو بخیر. سفید است نپوش، کالای سیاه رسی امو جان، به جلوه می‌کشی ظالم تو ما رسی امو جان. به جلوه می‌کشه خوندار میشه سیما مو جان. گلو بیا تا اینجی، بیا، بده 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 که خوب شو به خم نفتی، بده. کجا میری گلو؟ ای تو کجا میری؟ همش میرم سر پیار. سر پیار خو میری؟ بله. کیسه پلی تو. صبر کو، کیسه پلی. چی کیسه پلی؟ حساب بال مقدم مرغ نمی‌خورم. خدای خود بگی. بگم. گردن تو بند باشه، پولا 10,000 ریپه پولا از کیسی پیارم تو ور نداشتی؟ من چه خبر دارم؟ ها؟ من چه خبر دارم؟ خبر ندارم. پیار مه دیشب برفته بیدن دیرو نمازدگر، همی دیرو به گنج گوسفند بفروشیدن، برفتن دیشب به خانه خاله مه که رمضان فاتحه دست می‌کردن، 10,000 پول به ته کیسی بیده، سر راه بیامده، به ته راه یا افتاده یا خمیرتریشا گم شده، مادر عروس جنده یا دختر جنده، همی تو جندی یا مادر، خمیرتریش تو گلو جندی یا مادر دختر؟ ها؟ خمیرتریش به کجا بیده؟ خمیرتریش میگم، یعنی یا دختر جنده یا مادر دختر. خمیرتریش نبود، یعنی خلاص نه خبر دارم، یعنی چی نمیشه میرم. پولا نجندی؟ نه. برو ده ولا خمیرتریش نگرد بده، اگه خمیرتریش دیدی بگو ما نجندم. خب برو.